Jòdi mèkrédi 15 févriyé 2023, bonjou tout moun, oben bonswa, sé silon lè-la kè zòt ka konèkté zòt pou lèson-la. Toujou adan tèm pou yonn adan sé pli piti-la, jòdijou nou kay palé dè Zaché. Wi, tit a lèson-la sé Zaché. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil pou lèson-lasa kè nou kay vwè la. É mwen anvi di, ki nou piti, ki nou gran, ou a pòté an nou. Alòs, annou pa dékanté ni a gòch ni a dwat, annou kouté sa ou tini a di nou jòdi-la é apliké adan lavi an nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Alòs, Zaché sété on Jwif ki té rich é fè onlo lajan ka travay kon kolèktè enpo pou sé Women-la, ki vé di sé i té ka ranmasé sé taks-la. Donk, i té ka travay pou lènmi-la. É pou rézon-lasa, é paskè li é dòt kolèg a'y la osi, yo té ka ègzijé plis lenpo ki sa ki té nésésè, yo té ka détèsté Zaché é yo té ka kalifyé'y dè péchè. Fò ou sav kè Zaché té ka viv a Jériko, lavil-la ki té ka twouvé'y adan on chimen la ou vwè kè konmès té ka bay menm. Kontré-la antrè Zaché é Jézi pa fèt konsa, ki vé di par hasard an fransé. Aparaman, Zaché té ni on konviksyon èspirityèl é tini dé biten adan lavi a'y kè i té vé chanjé. I té tann palé dè Jézi é i té vé vwè'y. Sé moun-la ki té ka rété la té tini nouvèl-la kè gwoup a Jézi té pou rivé Jériko jou-lasa. Jézi, dépi Galilé-la, fò i té pasé pa Jériko pou dènyé vwayaj a'y pou jwenn Jérizalèm. Sé prèmyé pawòl a Kris-la ki sòti pou palé ba Zaché ka montré kè, avan menm kè i antré adan lavil-la, Jézi té ja sav tout biten si'y. É lè ou vwè nou ka li Lik 19 vèsé 1 a 10, ki diférans kè nou ka vwè antrè èkspéryans a Zaché la é ta jennonm rich la? Annou li donk Lik 9 vèsé 1 a 10. Jézi té rantré adan Jériko é té ka travèsé lavil-la. Poulòs, on nonm rich, on nonmé Zaché, chèf a séla ki té ka ranmasé sé enpo-la, sa vé di sé taks-la. I té ka chèché a vwè ki moun ki Jézi, mé i pa té ka rivé parapòt a foul moun-la, paskè misyé té piti. I kouri dwèt douvan é i monté adan on sikomò pou vwè Jézi, paskè Jézi té dwèt pasé pa la. Lè ou vwè Jézi rivé koté-lasa, i lévé zyé a'y, i vwè'y é i di'y: Zaché, pòté mannèv pou ou désann, paskè fò mwen arèsté jòdijou owa'w. Zaché pòté mannèv pou désann é i risivwè'y épi lakontantman. Lè ou vwè yo vwè sa, yo tout mété yo ka bougonné, ka di: I ay rèsté ak on nonm péchè. Mé Zaché, ki té doubout douvan Sényè-la, di'y: Sényè, an ka ba sé maléré-la lanmwatyé a sé byen an mwen la. É si parapòt a on moun mwen an tò, an ka ranbousé'y kat fwa plis. Alòs, Jézi di'y: Sali-la i rantré jòdijou adan kaz-lasa, paskè li osi i sé on gason dè Abraam. Padavwa, Gason a nonm-la i vin chèché é sové séla ki té pèd la. Zaché é jennonm rich la, yo té ni plizyè biten an komen. Toulédé té rich, toulédé té vé vwè Jézi, é toulédé té vé trapé lavi-la ki pa tini lafen. Mé analoji-la, konparézon-la kè nou pé fè la, i pa kay pi lwen ki la, i ka rèsté la. Rimaké, lè ou vwè Zaché di kè i ké bay lanmwatyé a sé byen a'y la pou sé maléré-la, adan vèsé 8 la, Jézi aksèpté jès-lasa kon on èksprésyon d'on véritab èkspéryans dè konvèsyon. É i pa di'y sa, i pa di Zaché sa: Dézolé Zach, mé kon jennonm rich la, sé tout oben ayen. Kon nou ka di lanmwatyé, sa pé é fè'y. Sa pa ka pasé. É poukisa i pa di sa? Anfèt, menm si nou pa sav sa kè Jézi di ègzaktèman, sé Zaché ki ka palé dè ba sé maléré-la lajan. Akontraryo, sé Jézi ki ka di jennonm rich la dè bay tout lajan a'y. Adan ka opozé-la, sa té fin pa détwi'y. Zaché, kon nenpòt ki moun rich, fò i té pran prékosyon parapòt a sé danjé a sé richès-la. Mé i té ka sanm sa kè i ka kontwolé plis ki jennonm rich la. Ellen White, adan liv-la Jésus-Christ, paj 548, ka di sa: Lè ou vwè kè jennonm rich la détouné dè Jézi, sé disip-la twouvé èstébékwé lè ou vwè yo tann Mèt-la di: Sa ké difisil pou séla ki tini lajan dè rantré adan wayòm a Bondyé. É yonn é lòt mi sa kè yo di yo: Mé alòs, ki moun ki pé sové lavi a'y? Yo asisté konyéla a démonstrasyon a vérité-la kè Jézi di la. Sa ki pou sé nonm-la pé pa fèt, Bondyé pé fè'y. Sa té pé fèt pou yo dè vwè, pa gras a Bondyé, kè on nonm a lajan, si'w préféré, on richa, pé rantré adan wayòm-la. Mi on bèl démonstrasyon, mézanmi, mi on bèl démonstrasyon. Nou ka bout pou jòdi-la, pou lèson-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Wi, Papa, sa pé fèt. Si on moun vé kontré'w, sa pé fèt. Si on moun ka chèché'w, sa pé fèt. É si on moun bizwen on chanjman adan lavi a'y, sa pé fèt. Sa pa posib dè nou menm dè fè'y, mé vou ou pé fè'y. Fò nou lagé ba'w. Lagé gidon, nou pa ka kontwolé ayen. Si nou mèt nou swadizan ka kontwolé, sé pou nou pèd nou. Sé o krach kè nou ké alé. Pa kraché si lanmen-la kè Jézi ka tann nou la. A pa tou di'w kè ou sé on moun a lajan, ou sé on moun ki plen lajan. Anlè ki mach kè ou ka mèt lajan-lasa, é ki moun kè ou ka di mach? O, sa vé pa di kè fò pa ou tini lajan, Jézi menm pa ka di sa. Lè ou vwè kè nou ka li pawòl-la ki ka di nou kè sa ké pli fasil pou on chamo dè pasé pa on twou a zégwi kè pou on moun a lajan dè rantré adan wayòm a Bondyé, yo pa ka di nou la kè sa pé pa fèt. Jézi vé jis kè lajan-la pa twouvé sé Bondyé an nou. Mèsi anpil, Papa, dè toujou rédé nou a pran prékosyon, a sav kijan nou ka sèvi épi sa kè nou tini anba men an nou, é sa san lagé men a'w. An priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm.